Kelep itu pertama arep, ah. Wah deh. Tuh, tuh. Tunaseng. Luar biasa. Kare. Ada pentet. Mantap. Hancur niar pentet gitu. Sama nawan pentet. Nawan pentet. Iya, katam, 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 katam bari, katam bari, katam bari pentet. Wah, miar le pentet. Oke, oke, oke. Aduh, telu atau pentet. Hei. Sama pentet tapi.